Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ do ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan he ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, na do nɔ la wɛn ɖagbe, kpoɖɔ na do ma xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ ma nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn, na ɖo xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, na ɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ na ɖo mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mì yi lɔ do ce to Jesu sin nyikɔ mɛ, bɔ mí sɔ lilɛ jɛ ojlɛ mítɔn gbɛ kpo gbɛsusu gege kpo mɛ, bɔ un ɖi nu ɖɔ mì ɖu xwe jijɔ wɔ lɛ kpoɖo ɖe sin mì sɔ to jijɔ wɔ ɖe, gbɔn jɔmiɔn Jiwheyɛwhe tɔn dali. Bɔ egbe lɔ din, mí yo ɖɔ kpɛɖe ɖayi ɖɔ etɛwutu wɛ mí ɖo to owe Ezekiɛli tɔn mɛ, bɔ ɖɔ gbigbɔ Klunɔ tɔn wɛ gɔkɔ na mí ɖe nɛ. Na ma ni mí to nukɔn yi, mí na ɖo mɔ ɖe gbeji zɔnlin he mí yisenɔ lɛ tɔn na do yi do, hwenu ɖe ovan na ɖɔ nu bɔ mí na yi kpe Klisti to asɔ mɛ, bo na ba yi xwe canwe godo, bo na lɛkɔ wa ayigba ji fi. Wɛ owe ta Ezekiɛli tɔn lɔ mɛ wɛ ye ɖe ta na ɖe gbeji zɔnlin mítɔn to ayigba ji na xwe 1000 lɔ na yi do. E do ye mì wɛ, enɛ lɛ to kpataki mɛ na ɖo nyi nyɔ na yisenɔ ɖokpo ɖokpo. Wɛ egbe lɔ din, mí na sɔ to nukɔn yi do owe ta Ezekiɛli tɔn lɔ mɛ, ota 10tɔ. E nyi xixia ɖo li: Hwenɛnu wɛ nyɛ kpɔn bo ɖayi go to odo vlɔ he tin to ota kelubumi lɔ tɔn ji mɛ. Finɛ sɔ awu xia to aga yetɔn ɖi. E nyi zannu safile ɖe ɖi awusɔxia akpajlɛ ofin ɖe tɔntɔn. Ewɔ sɔ ɖɔ xo xlan dawe ye yi ala ɖo shiɔn avɔ na lɔ bo ɖɔ mɔ: Biɔ kɛkɛfɔ li lɔ kpo lɛ lɔ shɛnshɛn yi ɖɔ to kelubuli lɔ glɔ bo yi akan miɔn tɔn lɛ sɔn kelubumi lɛ lɔ shɛnshɛn ɖo gɔ alɔ towe awe lɛ, bo mì ye ɖo to ɖaxo lɔ ta. Ewɔ sɔ biɔ xɔmɛ yi to nukun she mɛ. Dinvie kelubumi lɛ lɔ site to ada aɖusi oxɔ lɔ tɔn ji, hwenue na dawe lɔ yi xɔmɛ. Aslɔ sɔ gɔ awanu xomɛnu tɔn lɔ ji. Xomɛnu tɔn lɔ ji. Sɔ gɔ awanu xomɛnu kɔntɔn lɔ mɛ. Gigo Oklunɔ tɔn sɔ xɛ ji sɔn kelubu lɔ ɖe yi aga bo site to xɔnu tonu oxɔ lɔ tɔn ta. Ye sɔ hɛn oxɔ lɔ gɔ na aslɔ lɔ, kpoɖɔ awanu lɔ sɔ tin gɔ na osisɛ gigo Oklunɔ tɔn, kpoɖɔ hunhun gbe kolɔ, hunhlɔn gbɛ awa kelubumi lɛ tɔn lɔ sɔ nyi sisɛ ye ɖɔ jɛ awanu gonu nukɔntɔn lɔ mɛ, ɖi ogbe Jiwheyɛwhe Ganxonugbo tɔn hwenuena e to xo ɖɔ. E sɔ wa jɔ hwenuena e ɖegbe na dawe ye yi ala ɖo sɔn avɔ na lɔ ɖɔmɔ, yi miyɔn sɔn kɛkɛfɔ lilɛ lɛ lɔ shɛnshɛn, sɔn kelubuli lɛ lɔ shɛnshɛn wɛ ewɔ yi xɔmɛ, bo sɔ shite to kɛkɛfɔ ɖe dali. Kelubuli lɔ sɔ dlɛn alɔ etɔn jɛgbonu sɔn kelubumi lɛ lɔ shɛnshɛn hlan miyɔn xe tin to kelubumi lɛ lɔ shɛnshɛn bo yi sɔn e mɛ, bo sɔ yi ɖo alɔ ewɔ xe yi ala shi nyɔna tɔn lɛ mɛ, mɛxe yi bo sɔ tɔn yi. Ojlɛmɛ alɔ gbɛtɔ ɖe tɔn sɔawuxia finɛ to kelubumi lɛ lɔ mɛ to awa etɔn lɛ go. Nyɛ sɔ kpɔn bo ɖayi e go, kɛkɛfɔ ɛnɛ to kelubumi lɛ lɔ dali. Kɛkɛfɔ to kelubumi ɖokpo dali, kpoɖɔ kɛkɛfɔ ɖevo to kelubuli ɖevo dali, kpoɖɔ awusɔxia kɛkɛfɔ lɛ lɔ tɔn tin ɖi hwekan zannu Tarsisi tɔn ɖe. Kpoɖɔ na awusɔxia yetɔn tɔn, ye ɛnɛ lɛ tindo akpajlɛ ɖokpo, nɛ ɖi e nyi kɛkɛfɔ ɖe ko tin to gblagbla kɛkɛfɔ ɖe tɔn mɛ. Hwenuena ye to yiyi, ye nɔ to yiyi hlan ada yetɔn ɛnɛ lɛ dali, ye ma lɛ, le ye to yiyi gba, shigba otɛn fie dali ota kpɔn hlan, ye nɔ xodo e. Ye ma lɛ, le ye to yiyi gba. Agbasa yetɔn kpete kpo nɛgbe yetɔn lɛ kpo, kpo alɔ yetɔn lɛ kpo, kpo awa yetɔn lɛ kpo, kpo kɛkɛfɔ yetɔn lɛ kpo tin gɔ na nukun lɛ lɛdo kpe, yeɖɔ kɛkɛfɔ lɛ xe ye ɛnɛ lɛ tindo. Na kɛkɛfɔ lɛ lɔ tɔn, ye ylɔ ye to sise she mɛ ɖɔ kɛkɛfɔ lilɛkpe lɛ. Kpoɖɔ ɖokpoɖokpo tin nukunmɛ ɛnɛ: nukunmɛ tintan wɛ nukunmɛ kelubuli tɔn, nukunmɛ awetɔ wɛ nukunmɛ gbɛtɔ ɖe tɔn, kpoɖɔ atɔntɔ nukunmɛ kinnikinni ɖe tɔn, kpoɖɔ ɛnɛtɔ nukunmɛ akun ɖe tɔn. Kelubumi lɛ lɔ sɔ xɛji yi aga, exe wɛ nudida gbɛte lɛ lɔ nyɛ mɔ to otɔ Kebali dali. Kpoɖɔ hwenuena kelubumi lɛ lɔ yi, kɛkɛfɔ lɛ lɔ to yiyi to ye dali, kpoɖɔ hwenuena kelubumi lɛ lɔ ze awa yetɔn lɛ daga nado xɛji sɔn ayigba yi aga, kɛkɛfɔ lɛ ga ma lɛ sɔn ye dali gba. Hwenuena ye nɔte, exe lɛ nɔte, kpoɖɔ hwenuena ye xɛji yi aga, exe xɛji yi aga kpo ye kpo. Na gbigbɔ ogbɛ tɔn tin to ye mɛ. Gigo Oklunɔ tɔn sɔ jɛgbonu yi sɔn xɔntonu oxɔ Oklunɔ tɔn ta, bo nɔte to kelubimi lɛ lɔ ta. Kelubimi lɛ lɔ sɔ ze awa yetɔn daga, bo xɛji sɔn ayigba yi aga to nukunmɛ she mɛ. Hwenuena ye jɛgbonu yi kpo kɛkɛfɔ lɛ lɔ kpo to ye ta ge, ye sɔ shite to ohɔn hɔngbo wezɛtɛn tɔn oxɔ Oklunɔ tɔn lɛ tɔn ji, bɔ gigo Jiwheyɛwhe Izlaɛli tɔn tɔn sɔ tin to ye ta aga. Exe wɛ nudida gbɛte xe nyɛ mɔ to Jiwheyɛwhe Izlaɛli tɔn glɔ to otɔ Kebali dali. Nyɛ sɔ nywɛ ɖɔ kelubimi lɛ wɛ ye. Omɛ ɖokpo ɖokpo tindo nukunmɛ ɛnɛ ɖeɖe vovo, kpoɖɔ omɛ ɖokpo ɖokpo tindo awa ɛnɛ, kpoɖɔ akpajlɛ alɔ gbɛtɔ ɖe tɔn tin to awa yetɔn lɛ glɔ, kpoɖɔ na akpajlɛ nukunmɛ yetɔn lɛ tɔn. Ye wɛ nukunmɛ xe nyɛ mɔ to oto Kebali dali. Awusɔxia yetɔn lɛ kpo ye lɔsu kpo, ye wɛ omɛ ɖokpo ɖokpo to yi to titengbe jɛ. Haleluya. Bɔ exe nyi weta Ezekiɛli tɔn ota 10 lɔ, mi yrɔ ɖɔ exe nyi nuyiwa kelubimi lɛ tɔn to hwɛdida Jelusalɛm tɔn lɔ mɛ. Bɔ mi na ɖɔ etɛ wɛ nyi, mɛnu lɛ wɛ ka nyi kelubimi lɛ? Kelubimi lɛ, tayiɖi nudida Jiwheyɛwhe tɔn wɛ ye nyi, bɔ ye tin na xixɔ exe nyi ofin Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ yewu lɛ wɛ nɔ nu aga, ni mi mɔ ye ɖɔ ɖe awa yetɔn lɛ te, ɖe nɛgbe yetɔn lɛ te, bɔ nudida gbɔnvo ɖe bo tabla wɛ ye nyi, ɖo yewu lɛ na yeɖe kɛlɛ, ɖokpo ɖokpo yetɔn lɛ ɖo nukunmɛ ɛnɛ, nukunmɛ akpa ɖokpo kelubimi tɔn tayiɖi gbɛtɔ, ɖokpo tayiɖi akun, ɖevo tayiɖi kinnikinni. Bɔ ɛnɛtɔ lɔmɔ sɔ gbɔnvo ga. Bɔ ye na ɖɔ azɔn tɛ wɛ ye lɛ ka nɔ yiwa? Ye lɛ wɛ nɔ xɔ ofin Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ mɛɖe na ɖɔ, a, sɔ ɖe Jiwheyɛwhe nyi Jiwheyɛwhe sɔ, ofin etɔn sɔ jɛxa na ɖo xɔ? Ofin etɔn jɛxa na ɖo xɔ. Wɛ mi na mɔ ɖɔ e ma nyi xixɔ zɔn kɛɖɛ wɛ ye nɔ wa, cigba yewu lɛ lɔsu ɖo to azɔn pataki titengbe ɖe lɛ mɛ. Exe mɛ Jiwheyɛwhe ma nɔ xo nukun ta kpɔn na mɛɖekpekpe na ɖo yiwa. Bɔ mi xia to exe nyi akpa ɖokpo to weta lɔ mɛ ɖɔ ye do kɛkɛ afɔ tɔn ɖe, e ɖo to lilɛ, bɔ e gɔ na nukun kɛɖɛ. Bɔ etɛ wɛ nukun enɛ lɛ nɔ wa? Mɛyiwanna, nukun enɛ lɛ wɛ nɔ mɔ gbɛtɔ ɖokpo ɖokpo sin nuyiwa to ayigba ji. Bɔ ni nɔ mlɔ mi mɛɖe bo kpayi e go to ta 9 mɛ. Mi xia ɖi bo se ɖe mɛxoxo exe nyi aguntɔ Jelusalɛm tɔn lɛ, ye to ɖiɖɔ mlɔ Jiwheyɛwhe yi sɔn goxɔ lɔ mɛ. E ma ɖo nuɖekpekpe mɔ. E ma ɖo to nuɖekpekpe se. Wɔ nu e jlo ye lɛ ye na bayi. Ye wɔnji ɖɔ mlɔ Jiwheyɛwhe ɖo exe nyi kɛkɛfɔ xe ɖo lɛlɛlɛ, xe nukun lɛlɛ do, to gbigbɔ ɛnɛ to nukɔn nɛ lɛ. Wɛ ni ɖɔ mlɔ mi nyi Jiwheyɛwhe sin vi. Mi ɖo na nywɛ ɖɔ mlɔ mi ma sɔ jɛxa na walɔ nylankan, walɔ makpe makpe exe o. E ma sɔ jɛxa mi. Ɖo ɖekpekpe ɖe na yi gbɔn, ɖekpekpe ɖe mi ɖo bibayi to nuglɔ bo lɛn ɖɔ gbɛtɔ ɖe ma mɔ mi exe o. Nukun Jiwheyɛwhe tɔn lɛ mɔ mi patapata. Nukun nɛ lɛ ye nɔ yi mɛ, bɔ miwu gbɛtɔ lɛ mɔ drɔ yi lɔ ye to mi yi nuwiwla mitɔn lɛ, oxo mitɔn lɛ, zinzin mitɔn lɛ, wɛ mi ɖokpokpo ɖo na xɔ ayixa eɖe tɔn sɔn onua mɛ. E to titengbe mɛ, mɛyiwanna. E to titengbe mɛ tawun, e to titengbe mɛ tawun. Bɔ e sɔ a mɛ, e sɔ mɔ akpajlɛ ɖevo ɖe, akpajlɛ ɖevo ɖe, xe e ɖɔ dawe ye yi alavɔ cyɔn na. Bɔ e ma nyi mɛɖe hugan exe nyi mɛhwlɛngantɔ mitɔn Kristi Jesu. Nugbo ɖɔ to hwenɛnu, e ma wa hwlɛn mi gan. Cigba ewɔ lɔmɔ tin to exe nyi ogbe ɖiɖe zɔn tawun, tawun, tawun. Xe Jiwheyɛwhe nɔ ɖe do xlan onu jijɔ ayigba ji fi tɔn lɛ. Bɔ ewɔ ɖokpo lɔ xe ɖe bɔ e nyi ɖesɛtɔ Israɛli vi lɛ tɔn bo xodo ye to zungbo mɛ bo hɛn ye dasa Xu Vɛ. Ewɔ ɖokpo lɔ nɛ ye ɖe gbe na ɖɔ ni biɔ kɛkɛfɔ lɔ lɛ mɛ na ɖo yi exe nyi miyɔnkan sɔn kelubimi lɛ si na ɖo kɔn do exe nyi ogoxɔ ɖaxo lɔ mɛ. Bɔ mɛyiwanna, nu enɛ lɛ kpo ɖe Ezekiɛli ɖo mɔ, gbigbɔ mɛ wɛ e ɖo mimɔ te mɔ. E bɔ amlɔn wɛ e dɔ bɔ e ɖo to dido xia ɛ. Kpɔ xo ɖe ɖɔ amlɔn didɔ mitɔn ni ma nɔ nyi vɔtɔ ɖo. Jiwheyɛwhe nɔ hɛn nugbo hwihwla lɛ do xia mi. Bɔ ni mi to nukɔn yi, mi na mɔ ɖo we ota 11tɔ abi ta 12tɔ mɛ, ɖe Ezekiɛli bɛ awha to li, ɖe Jiwheyɛwhe to xo lɔ ɖɔ, alukpo, mɛ ɖokpo yi, mɛxo agun tɔn, e jayi bo ku. Ci mɔ, e jayi bo ku pim, e jayi bo ku ɖo mɔ pim. Wɛ e do bu, e do bu. Wɛ mi na mɔ ɖɔ Jiwheyɛwhe ma co wɛ nɔ ɖe gbeta lɛ yo, wɛ co gbeta lɛ nɔ nyi ɖiɖe. E na kun nuyiwa mɛ he sin xo e wa ɖɔ abi togun sin xo e he wa to nukɔn etɔn, e na do xia bo na hɛn jɛ gbangba nu hwihwla lɛ kpo kpakpata. Bɔ etɛ wɛ do to mi do xia, etɛ to hinhɛn jɛ gbonu flɛn, e to hinhɛn jɛ gbonu budisi he mi ɖo na ɖo na Jiwheyɛwhe. Budisi nɛ e to taji. Ntoli sɔ ni Jiwheyɛwhe ni nua yi na nɔ sɔ, ni mi na gan jɛ go ɖɔ Kristi Jesu wa, o yo soso hwɛ mitɔn lɛ kpo sɛ, ohwɛ ma to kɔ na mi, ohwɛ ma to kɔ na mi, ohwɛ ma to kɔ na mi, hɛn, ohwɛ ma to kɔ na mi bɛbɛ. Amɔ ni gbɛtɔ flin nu e kan do Osɔxia sin wema mɛ ɖe e ko ɖe xia akpajlɛ nukɔn lɛ tɔn do yi na ba kan lɔ nukplɔnmɛ, kɛ miyɔn nɔ lɔ wla kɔn do ayigba. Gbɛtɔ na mɔ ɖɔ mɔ, mi yi Kristi Jesu, mi ɖo na yi nu wa taiɖi Kristi Jesu sin ovi, bɔ xomɛgble ati hwɛdida Jiwheyɛwhe tɔn ma lo si gan sɛkpɔ mi, bɔ akpa tintan mi ɖe ta na bɛ he kelubimi lɛ nyi, ati mɛ he nyi dawe ye sɔ alavɔ na lɔ yi azɔn etɔn, e tin na atodo mitɔn kpodo hwɛdida mitɔn kpo mɔkɛɖɛ. Bɔ akpa awetɔ, mi na mɔ akpajlɛ abi ɖe mi gan ɖe kɔ na, taɖe na gigo Jiwheyɛwhe tɔn lɔ ɖe ɖo yi gbɔn. Bɔ e yi gbɔn akpa vovo ɛnɛ. Akpa tintan mi na mɔ ɖɔ mɔ gigo Jiwheyɛwhe tɔn lɔ e wa taiɖi ehe nyi aslɔ, aslɔ he wa kaka ehe nyi ogoxɔ lɔ mɛ. Bɔ fi wiwe lɔ, e tɔn sɔn finɛ, e tɔn sɔn finɛ. Bɔ e do dido xia ɖɔ alɛnu gbejininɔ Jiwheyɛwhe tɔn tɔn ɖo xlan togun etɔn. E nyi finflin, ntoli togun etɔn cinuwa sugbɔ. N xo ɖɛ ɖɔ nu mi na ciwa, wa alɛnu Kristi tɔn kpodo mi kpo na yi mi ma, Jiwheyɛwhe ma ɖike mi na nyɔɛ, e ma ɖike vi mitɔn lɛ ɖekpekpe na nyɔɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ to ehe nyi akpajlɛ awetɔ lɔ, to ehe nyi gigo Jiwheyɛwhe tɔn lɔ mɛ, e wa lɛkɔ wa yi ehe nyi kɔxo lɔ tɛntin bo sɔ gɔ flɛn na gigo lɔ kɛɖɛ kaka bɔ ye si ogbe ɖiɖe he e na dawe he do alavɔ lɔ ɖɔ ni ba miyɔn, ni yi miyɔnkan wa to kɛkɛfɔ lɔ lɛ tɛntin. Bɔ hwenu ɖe tɔn sɔn flɛn kpo, e sɔ wa lilɛ lɛkɔ jɛ xɔntonu lɔ, wɛ co lɛ wa lɛkɔ akpa ɛnɛtɔ wa kelubimi lɛ lɔ ji. Na ɖo lɛkɔ sɔ yi bo ya fi etɔn ji to gigo mɛ to lɔn mɛ. Bɔ etɛ mi na mɔ to finɛ? Mi na mɔ akpajlɛ ɛnɛ lɛ lɛ e to dido xia ɖɔ wanyinanɔ ɖe wɛ Jiwheyɛwhe. Ntoli kaka bɔ e ɖo yi, bo ɖo yi, bo ɖo to tɛnmɛ ɖiɔ mɔ, n ɖi nu ɖɔ awu na wo fiɛ tlan agbasa, awu na wo ku yi wɛ na ɖɔ n ka nyi wan na mɛ he lɛ bi. Co ni ye n ka nyi bo na nɔ wa ɖagbe be, o kancica ye kpo e kpo tɔn ma nɔ tete gbe kaka do yi. Bɔ wɛ mi nɔ na nyi mɛɖe he hɛn nu vɛ mi nu ko na ehe nyi kancica ntɔ bo ɖo Jiwheyɛwhe. Ye mu nɔ ze wuluwulu. Ye mu nɔ ze wuluwulu. Ma gan nɔ wa nu ɖi nulunɔ. Ma gan wa nu ɖi nulunɔ. Wewe ɖɔ to fi ɖe ɖɔ ye ma gan nu to ehe nyi kɔfu gigo, ehe nyi tavo Hwlɛngan tɔn kɔn bo na sɔ yi nu to ehe nyi Beliali sin okɔfu ati tavo etɔn, na Jiwheyɛwhe ni xɔ ayixa mitɔn sɔn nu e na hɛn hwɛdida etɔn wa kan mi ati degbo etɔn wa kan mi. Bɔ e ma yi nukɔn gan mɔ bɔ a to gbe ce se mi, bɔ a ma tɛ o mɔ hwlɛngan kpalikpali bo to ɖiɖɔ a mɔ, ɛ ni Jiwheyɛwhe afifi etɔn ma tɛ hun o, nyɛ na yi wa e ɖeɖe bɔ na yi ci ɖe wa, na yi si ndo mɛ adidi ehe o wɛ co ɖo si ndo mɛ. E na yi xo ɖɔ, e na averti we, e na ɖɔ xo na mɛɖe gbɔn mɛɖe ji. Bɔ n xo ɖɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ ɖɔ mɔ lɔ ɖe n to xo lɔ ɖɔ din, a ma, a ni ma yi Jiwheyɛwhe ɖo mɔ, papa mɛxo tɔn bo papa fifi etɔn ɖo hun ta we. Wanyinanɔ ɖe wɛ Jiwheyɛwhe, wanyina etɔn e fla yi sɔmɔ. Mi na mɔ ɖɔ to ota ɖe na gigo lɔ lɛ tɔn mɛ ɖe gigo etɔn, akpajlɛ etɔn, awusɔxia etɔn lɔ e do yi ko, e do do xia ɖɔ e ma jo awu yi sɔtɔ vi etɔn lɛ do, e ma jo etɔn kpekpe ɖɔ nɔ xo mi wɛ lɛ kpɔn na ɖo fiɛ ɖo mi wɛ, o wanyina etɔn fla bɔ ni a nyɔ wanyina Jiwheyɛwhe tɔn Yi nɔ, a yi wan na we su bo nɔ yi wan na nɔzo mɛtɔn. Ŋtɔ lɛ, a ma gan nɔ yi wan na Jiyɛwe ni a ma yi wan na nɔzo towe. La lo ɛnɛ lɛ kpo, ata e gɔ akun mɛ lɛ di wɛ e ɖo ɖiɖɔ, ya Jiyɛwe jɛ ɖokpo ɖo, gɔ mi sɔ jɔ yi we ɖo, gɔ mi jɔ yi we ɖo, plus de toi, plus de toi. Mi yi wan na we. Wanyina tɛ mi gan na Jiyɛwe ni ma ɖo wanyina na nɔzo mitɔn? Bɔ ni mi ɖo wanyina na nɔzo mitɔn, mi ɖo na yi so ɖo ɖo to xɔntɔn nɔzo mitɔn tɔn wɛ. N xo ɖɛ ɖɔ mlɔ ɖe a to gbe ce se ni wa, a mɔ hwlɛngan lɔ, wa na yi gbeta na ɖo si yi hwlɛngan lɔ. A na nyɔ wanyina Jiyɛwe tɔn vlala. Wanyina ɛnɛ lɔ wɛ na hɛn we te ɖe go, wɛ na zɔn bɔ a ma nɔ dike na wa nu nyinyan, kan na ɖo ci nu ɖɔ, na ɖo ci nu bayi. C'est vrai, nuɖe lɛ gan wa jɔ bɔ xomɛ na fiɛ we, nukunmɛ na gble we, a ɖɔ xo, ṣigba hwenu xomɛ gble we wɛ sɔ, a mu na do wa to we ja yi bɔ alɔ ya nu tɔ yi sɔ nɔ. Mi vɔ jɔ bo nɔ xo ɖɛ, bo nɔ ɖɔ xo. E mi ɖɔ lɛ ayi vɛ blo, mais xo peut-être mi ɖɔ lɛ, mi xo ɖɛ ɖa yi ɖɔ jijɔ kpodo ehe ni awusɔya wanyina Klisti tɔn ni su do kɔ to ayixa yetɔn mɛ, bɔ gbɔn ali ɛnɛ tɔn mɛ wɛ hwlɛngan lɔ ɖe mi yi, mi na hɛn vivɛ vivɛ, bɔ e na nyi jijo mɛɖe mɔ. Mu Klisti lɛ to wa alɔ mitɔn sisan mitɔn lɛ. N xo ɖɛ, mɛmɛ sunnu, mɛmɛ nyɔnu, ɖɔ a ni ma ku ɖo mɔ blo, ma mɔ hwlɛngan. Na hwlɛngan Jiyɛwe tɔn ni biɔ ayixa towe mɛ, na a ni mɔ wanyina etɔn mɔ talaa mitɔn to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ n na xo ɖɛ na to ŋu Jiyɛwe tɔn. Baba, mi mɔ ɖɔ mɔ lɔ jɛ ɖokpo lɔ e dɔn Israeli do go, bɔ ye zin, bɔ sugbo mɛ kpo e ku, nɔ kpotɔ kpotɔ, bɔ etɔn lɛ kpo ɖi ehe nyi, ehe hwɛdatɔ lɛ na ye na ɖo fun ahwan kpodo ye kpo. Jɛ ɖokpo nu ɛnɛ lɔ wɛ ɖe Solomoni wa sɔ, a gba xɔ lɔ, a sɔ gble xomɛ do ye. Sɔ ɖe Solomoni vɛvɛ na we sɔ ɖɔ ni ye ci nu wa, a ni ma jagɔ do ye blo, a ni ma jo ye do. Ni a tɛ fiɛ do ye go, mi mɔ ɖɔ a sɔ ayi sɔ flɛ gigo towe ɖe do ye. Baba, n xo ɖɛ ɖɔ nu mi na wa bɔ gigo towe na yi do mi, bɔ mi na gigo towe flɛ, a dike mi wa gbeɖe blo. A dike mi wa blo nu e na dɔn mi ca ko nɔzo mitɔn kpo kaka bɔ flɛko cako na wa jɛ nyikɔ Klisti Jesu tɔn mɔ, a dike mi mɔ blo, to Jesu sin nyikɔ mɛ. Baba, wanyina tɛ klo bo fla yi sɔ mɔ, bɔ nyɛ mu nɔ dike fifiyɛ to e xo mɔ? N xo ɖɛ na nɔvi ce, n na xo ce lɛ ɖo wanyina lɔ ɖe klo bo fla, a ni hɛn gbɛtɔ ɖokpo ɖokpo yi se, ɖokpo ɖokpo ye ni nyɔ wanyina lɔ, ye ni mu yi dondonu etɔn. Ɛnɛ wanyina lɔ wa ta yi ɖi barrière, e nɔ glɔn ali na mi, bɔ n ma nɔ wa ayi ka bɔ gbeɖe ni na nɔ axo wanyina. Ayixa mitɔn mɔ, mi nɔ yi wan na Jiyɛwe gba. N ma sixu bayi mɔ, n ma sixu bayi mɔ, n yi wan na Jiyɛwe gba, sɔ yi wan na nɔzo ce. Dike na ma sisɛ dagbe nɛ lɛ ni fun ala to mi mɛ, na ma ehe nyi axɔlu towe ni sikan do buata bua akɔta lɛ mɛ, to mitɔn lɛ mɛ, xɔta mitɔn lɛ mɛ, akɔta mitɔn lɛ mɛ, akun mitɔn lɛ mɛ, na ma mi sikan do mɔ hwlɛngan egbe to nukɔn towe. N xo ɖɛ lɔ ɖo mɔ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ ya to ɖiɖɔ a, egbe lɔ ma sɔ xo ɖɛ hwlɛngan tɔn, bɔ nyɛ na kpa hwlɛngan ce ɖo, wa ɖɔ ha mi bo ɖo oxo yi ɖɔ Otɔ dagbe, oxo lɔ ji a ma sɔ ɖɔ. Na ɖo mɔ hwlɛngan towe, Jiyɛwe, n ɖo to gbe towe se, bɔ n to ayixa ce hun na we to egbe, na ɖo sika to nyɔ, e ma hwlɛngan lɔ kɛɖɛ, ṣigba wanyina towe. N to li mɛ nyɔ to ɖɔ wanyina lɔ nɔ ta yi ɖi dogbo he nɔ glɔn ali na mi na ɖo jɛ nylan mɛ. Ɖe n to ayixa ce hun na we, na Klisti ni sika to biɔ nyɛ mɛ, na ma ɖo mɔ lɛ vɔ jɔ, dike ma nyɔ wanyina towe ga, dike wanyina towe ni gɔ ayi ce, dike wanyina towe ni da awu na mi, ni da afɔkpa na mi, ni bla gbaja na mi, ni ta yi osin to o he na nɔ nugbla lɛ kponu, na ma ɖo nyɔ xomɛgble towe blo. N ze nyɛɖe wa nukɔn towe ɖe n tin te, hwlɛn mi bo hwlɛn hwɛndo ce gan, bo da ayixa yɔyɔ ɖo nyɛ mɛ, na ɖo sika to wa nu dagbe. E ṣɛ ɖo mɔ to Jesu sin nyikɔ mɛ wɛ. Xo ɖɛ lɔ te, ya xo ɖɛ lɔ ɖo mɔ, bo nyɛ lɔ hwlɛngan biɔ ogbɛzan towe mɛ, a lɛ zun ci ɖe we sin vi. Din a na biɔ akpo mɛ dagbe tɔn, ɖe na ɖo agbigbɔ kplɔtɔ ni kɔkɔ na we to, na a ni sika to se oxo gbɛ tɔn, na ɖo sika to mɔ vivi hwlɛngan lɔ tɔn, ati na ɖo sika to mɔ wanyina gbɛ to nɔvi sunnu, nɔvi nyɔnu mɛ, tɛntin to Klisti Jesu mɛ. E nyɔ, ma sɔ yi nukɔn gan mɔ, bo yi n ɖɔtɔ ce to Klisti mɛ, e sɔ yi bo ɖe bɔ to jɛ mitɔn gbɛ kpo gbɛ su ke kpo mɛ. E dabɔ.